Ran annim, kinisou chapur ngeni nang ren manau pochokun mi fangonuk, mi pwan fangeniei. Nge minne sia pwan tongeni chufengen online, ika won YouTube, Instagram, ika Facebook. Ika ach sia anochei video, ach sipwe introduce ngenikemi met auchean me wewen ach ei YouTube channel. Iwe ach ei YouTube channel, re Chuukese Medic, a kawor fan itan ach sipwe encourage-ini kich chon Chuuk, mi pwan encourage-ini iokan me re mochen ar repwe tonong non ei sokkun field, EMT, advanced EMT, ika paramedic. Iwe ngang mi wor ai ekis experience non ekkei unungat kinikinin, iei ngang ewe paramedic non Texas, non US mainland. Iwe esap chok kich chon angangen ambulance. Ina ena met ngang mochen ai upwe emphasize-ini. Esap ina chok ena sokkun angang sia mi tongeni fori. Kich mi tongeni angang won job sites, ren ekka construction sites. Sia mi pwan tongeni angang won ekka ship as a medic, especially iei ngang emon emergency room technician. Ngang kan angang non ER, ren non ekka pioing. Nge ekkena sokkun angang sia mi pwan tongeni, mi pwan wor ekkana ekkoch sokkun angang sia mi tongeni angang won, ekkana helicopter, ekkana sepenin, ach transport-ini ekka patients. Iwe a men broad, a men watte chommong met sia mi tongeni fori non ei sokkun field. Iwe ai passion, ai upwe encourage-ini kich chon Chuuk, pun ngang mi sinei pwe kich mi tipachem. Kich mi tongeni fori met ekkoch mi pwan tongeni fori. Iwe ngang mi mochen an someday ei field ren emergency medical services epwe tori fonuach kana. Iwe what better way ai upwe share ngenikemi ai passion than the good old social media. Ina pwata iei sia forata ach kei channel, ika wor ami kapas eis, ami mochen sinei ach sipwe achocho ne ponueni ami kana kapas eis, oua mak ngenikich me atun ekkana comments fan, mak ngenikich won IG, Facebook, kich mi tongeni respond as soon as we can. Iwe fan ekkoch ina ai upwe mang ai upwe mak ngenikemi, pokiten ngang mi chok nom non sukun. Iei ua achocho ngeni ai upwe bridge seni paramedic ngeni nursing. Ina amwararen pwan ach ei field. Pwe ika ka chipwang ne angang as a paramedic, EMT, ke mi tongeni kopwe aim o kopwe bridge over ngeni nursing. Iwe ikkena chok ekkoch ngang ua mochen share iei. Nge iei epwe sopweno ne post-ita video ren ai upwe explain ngenikemi pwan me ekkoch health tips ren pwisin me ngang iei. Ngang mi achocho ngeni ai upwe healthy. Pun ngang mochen ai upwe live longer. Ai upwe enjoy my kids when they grow up. Iwe ekkei chok ekkoch mettoch sia chok pwan mochen incorporate non ach ei YouTube channel, ach ei Instagram, ika Facebook. Ika wor ami mochen ach sipwe pwan post-ita met sokkun video oua mochen sipwe fori, oua pwan mak ngenikich, erenikich pwe sipwe tongeni ach sipwe fori, combine-ini, o sia tongeni ach sipwe share ngenikemi meinisin chon Chuuk. Ach tong ngenikemi, a wor Semach non nang epwe sopweno ne aitikich fansoun meinisin, ach nonnom. Kinisou.